ꓠꓹ ꓟ ꓛꓬꓴ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓛꓬꓴ ꓣꓱꓽ ꓫꓬ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟ ꓥ ꓠꓹ ꓐꓹ ꓐꓲ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓟꓬꓱ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓡꓰ CCC ꓪꓽ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓫꓬ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓕꓽ ꓒ ꓮ ꓙꓳ ꓣꓱꓽ ꓐꓳ ꓮ ꓓꓽ ꓪꓯꓼ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓟꓲ ꓠꓹ ꓛꓲ ꓟꓬꓱ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓟꓯ ꓤ ꓠꓹ ꓮ ꓠꓹ ꓮ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓡ ꓫꓬ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓲ ꓘꓰꓽ ꓮ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓠꓴ ꓕꓯ ꓠꓹ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓮ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓮ ꓠꓹ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓯ ꓪ ꓡꓳ ꓘꓹ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓹ ꓮ ꓬꓲ ꓥ ꓓꓽ ꓘꓹ ꓟ ꓫꓬꓼ ꓠꓹ ꓮ ꓙꓳ ꓣꓱꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓮ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓠꓹ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓮ ꓢꓲ ꓮ ꓪ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓓꓽ ꓓ ꓟꓲ ꓠꓹ ꓢꓳ ꓣꓲ ꓮ ꓬꓲ ꓥ ꓓꓽ ꓘꓹ ꓟ ꓫꓬꓼ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓡ ꓠꓲ ꓕꓯ ꓠꓹ ꓮ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓖꓶ ꓮ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓔ ꓕꓴ ꓬꓲ ꓓ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓒꓳꓽ ꓪꓰ ꓟꓲ ꓡꓯ ꓮ ꓓꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓠꓹ ꓮ ꓓꓽ ꓫꓬꓼ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓟꓯ ꓢꓲ ꓠꓹ ꓓꓽ ꓮ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓒ ꓕꓯ ꓖꓶ ꓮ ꓓꓽ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓫꓬꓼ ꓟꓲ ꓡꓶ ꓟ ꓠꓹ ꓮ ꓓꓽ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓟ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓢꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓪ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓤ ꓥ ꓓꓽ ꓮ ꓓꓽ ꓪ ꓡꓳ ꓐꓴ ꓫꓬꓼ ꓠꓽ ꓡ ꓠꓲ ꓕꓯ ꓠꓹ ꓮ ꓬꓲ ꓥ ꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓘꓰꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓘꓰꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓽ ꓓꓽ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓠꓹ ꓮ ꓒ ꓮ ꓬꓲ ꓥ ꓒ ꓠꓹ ꓮ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓮ ꓐꓴ ꓫꓬꓼ ꓠꓽ ꓡ ꓠꓲ ꓕꓯ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓹ CCC ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓰꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓐ ꓗꓳ ꓮ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓠꓽ ꓐꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓹ ꓮ ꓬꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓮ ꓒ ꓖꓶ ꓫꓬꓼ ꓮ ꓐꓴ ꓫꓬꓼ ꓐꓯ ꓘꓹ ꓠꓹ ꓠꓽ ꓡ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓛꓬꓴ ꓣꓱꓽ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓡ ꓕꓻ ꓐꓴ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓮ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓟꓯ ꓖꓶ ꓓꓽ ꓘꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓠꓹ ꓮ ꓬꓲ ꓥ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓣꓱꓽ ꓫꓬꓼ ꓠꓹ ꓠꓽ ꓡ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓹ ꓪꓯꓼ ꓠꓹ ꓠꓽ ꓡ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓮꓯ ꓓꓵ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓠꓹ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓘꓹ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓮ ꓢꓯꓼ ꓣꓲ ꓕꓯ ꓘꓹ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓣꓲ ꓢꓲ ꓠꓹ ꓥ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓘꓹ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓐꓬ ꓠꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓰ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓫꓬ ꓮ ꓘꓹ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓮ ꓬꓲ ꓥ ꓡ ꓓꓶ ꓪꓰ ꓦꓶ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓰ ꓓꓳ ꓣꓳ ꓥ ꓫꓬ ꓮ ꓘꓹ ꓠꓴ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓠꓲ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓫꓸ ꓘꓰ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓓꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓫꓬ ꓠꓴ ꓪ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓪꓰ ꓮ ꓡ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓠꓹ ꓘꓹ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓠꓹ ꓟꓰ ꓪ ꓡꓳ ꓠꓹ ꓟꓰ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓓꓽ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓘꓰ ꓠꓲ ꓮ ꓢꓲ ꓓꓽ ꓓ ꓟ ꓟ ꓠꓹ ꓡ ꓟ ꓡ ꓠꓴ ꓓꓽ ꓓ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓪꓰ ꓮ ꓢꓲ ꓫꓳ ꓫꓵ ꓣꓱꓽ ꓫꓬ ꓐꓰ ꓠꓹ ꓓꓽ ꓓ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓮ ꓓꓯ ꓡ ꓥ ꓠꓹ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓪꓰ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓫꓬ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓫꓵ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓪꓰ ꓠꓴ ꓮ ꓘꓹ ꓠꓴ ꓮ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓠꓲ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓬꓰ ꓠꓴ LBI ꓢꓲ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓟ ꓣꓳ LBI ꓬꓰ ꓥ ꓙꓳ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓓꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓫꓬ ꓠꓴ ꓮ ꓟ ꓡ ꓛꓬ ꓬꓰ ꓮ ꓓꓯ ꓮ ꓒꓽ ꓠꓴ ꓮ ꓓꓳ ꓐꓴ ꓫꓬ ꓢꓲ ꓡ ꓟ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓮ ꓬꓰ ꓥ ꓓꓯ ꓮ ꓫꓬ ꓐꓴ ꓫꓬ ꓮ ꓘꓹ ꓠꓴ ꓓꓵ ꓡ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓟꓳ ꓥ ꓮ ꓡ ꓐꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓫꓬꓼ ꓣꓱꓽ ꓫꓬꓼ ꓕꓽ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓗꓷ ꓓꓽ ꓐ ꓫꓵ ꓡ ꓐ ꓠꓴ ꓮ ꓟ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓟ ꓪ ꓠꓴ ꓮ ꓟ ꓗꓷ ꓟ ꓓꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓫꓬ ꓠꓴ ꓮ ꓬꓰ ꓡ ꓠꓴ ꓮ ꓟ ꓬꓲ ꓡ ꓠꓴ ꓓꓵ ꓟ ꓒ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓛꓳ ꓛꓳ ꓡ ꓠꓴ ꓫꓵ ꓟ ꓡ ꓠꓴ ꓓꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓫꓬ ꓠꓴ ꓮ ꓒ ꓮ ꓓꓽ ꓘꓶ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓮ ꓓꓽ ꓮ ꓓꓽ ꓮ ꓓꓳ ꓐꓴ ꓫꓬ ꓪꓰ ꓠꓴ ꓮ ꓘꓹ ꓮ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓪ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓓꓯ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵ ꓟ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓒꓲ ꓡꓲ ꓟꓴ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓠꓴ ꓘꓳ ꓡ ꓟ ꓬꓰ ꓡ ꓥ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓒꓲ ꓡꓲ ꓟꓴ ꓠꓴ ꓘꓳ ꓠꓴ ꓪꓰ ꓮ ꓔ ꓒ ꓡꓳ ꓒꓰ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓕꓯ ꓘꓹ ꓢ ꓡꓲ ꓡ ꓟ ꓬꓰ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓲ ꓡꓲ ꓘꓹ ꓢ ꓥ ꓪꓰ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓥ ꓡ ꓟ ꓬꓰ ꓮ ꓠꓴ ꓠꓹ ꓓꓽ ꓒ ꓡ ꓥ ꓠꓴ ꓓꓯ ꓗꓷ ꓪꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓠꓴ ꓡ ꓥ ꓠꓴ ꓡ ꓓꓶ ꓪꓰ ꓧꓶ ꓠꓴ ꓪꓰ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓓꓽ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓡ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓯ ꓠꓴ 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 ꓠꓲ ꓠꓴ ꓢ ꓣꓳ ꓓꓻ ꓡ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓰ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓓꓻ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓰ ꓠꓴ ꓮ ꓫꓸ ꓕꓲ ꓢꓯꓸ ꓠꓲ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓮ ꓓꓽ ꓓꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓫꓬ ꓠꓴ ꓮ ꓬꓰ ꓥ ꓢꓲ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓓꓽ ꓕꓽ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓮ ꓪꓰ ꓪꓽ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓓꓶ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓹ ꓘꓰ ꓠꓲ ꓕꓯ ꓘꓹ ꓢ ꓪꓰ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓡ ꓟ ꓡ ꓠꓴ ꓪꓰ ꓓꓴ ꓮ ꓡ ꓐꓴ ꓫꓬ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓰ ꓡ ꓓꓽ ꓘꓴ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓠꓴ ꓣꓱꓽ ꓗꓷ ꓢꓯꓼ ꓫꓵ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓮ ꓬꓰ ꓥ ꓡ ꓓꓽ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓘꓰ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓡ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓓꓽ ꓓꓽ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓮꓽ ꓟ ꓣꓳ ꓣꓷ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓫꓳ ꓫꓬ ꓪꓰ ꓐꓽ ꓪꓽ ꓡ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓐꓳ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓰ ꓓꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓮꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓓꓳ ꓫꓸ ꓟ ꓡ ꓟ ꓓꓳ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓫꓬ ꓪꓰ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓓꓽ ꓮꓸ ꓒ ꓗꓷ ꓘꓶ ꓪꓰ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓒ ꓘꓶ ꓣꓰ ꓠꓽ ꓪꓰ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓟꓽ CCC ꓠꓴ ꓖꓳ ꓫꓴ ꓟ ꓣꓰ ꓠꓽ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓴ ꓟ ꓣꓰ ꓐꓳ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓫꓸ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓰ ꓓꓳ ꓮꓸ ꓒ ꓠꓽ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓯꓹ ꓮꓽ ꓢ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓯꓹ ꓫꓸ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓕꓲ ꓘꓰꓽ ꓓ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓘꓴ ꓓ ꓟ ꓪ ꓠꓽ ꓓꓳ ꓓ ꓟꓲ ꓪꓰ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓪꓰ ꓫꓸ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓰ ꓓꓳ ꓮꓸ ꓒ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓰ ꓓꓳ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓡ ꓟ ꓪꓰ ꓗꓷ ꓪꓰ ꓡꓳ ꓓ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓪꓰ ꓓꓳ ꓢꓴ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓢ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓪꓰ ꓓꓳ ꓕꓳ ꓠꓽ ꓪꓰ ꓠꓽ ꓣ ꓠꓽ ꓙꓳ ꓣꓷ ꓡ ꓟ ꓪꓰ ꓠꓽ ꓙꓳ ꓣꓷ ꓡ ꓟ ꓪꓰ ꓠꓽ ꓙꓳ ꓣꓷ ꓓ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓢ ꓪꓰ ꓓꓳ ꓘꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓰ ꓓꓳ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓫꓬ ꓪꓰ ꓠꓽ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓟꓬ ꓠꓽ ꓢꓴ ꓓ ꓪꓰ ꓪꓰ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓟꓳ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓪꓰ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓪꓰ ꓠꓽ LBI ꓢꓴ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓘꓳ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓓ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓢꓴ ꓓ ꓪꓰ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓙꓲ ꓟ ꓡꓯ ꓖ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓠꓽ ꓪꓰ ꓠꓽ ꓙꓳ ꓣꓷ ꓓ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓢ ꓘꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓰ ꓓꓳ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓪꓰ ꓓꓳ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓫꓬ ꓪꓰ ꓬꓰ ꓪꓰ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓟ ꓞꓳ ꓣꓱ ꓫꓵ ꓟ ꓬꓰ ꓪꓰ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓓ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓓꓳ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓮꓽ ꓓꓳ ꓪꓰ ꓪꓰ ꓠꓽ ꓒ ꓪ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓡ ꓮ ꓓꓯ ꓪꓰ ꓢ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓣꓷ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓟ ꓥꓰ ꓮꓽ ꓓ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓪꓰ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓓ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓡ ꓟ ꓒ ꓟ ꓡ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓡ ꓮ ꓓꓯ ꓪꓰ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓠꓲ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓓꓽ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓠꓲ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓦꓲ ꓡꓳ ꓥꓰ ꓪ ꓡꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓡ ꓮ ꓓꓯ ꓪꓰ ꓢ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓣꓷ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓫꓬꓹ ꓫꓬꓹ ꓐꓽ ꓢꓰ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓢ ꓖꓶ ꓢ ꓢ ꓫꓵ ꓣꓷ ꓠꓽ ꓫꓬꓹ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓮ ꓓꓯ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓢ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓮ ꓓꓯ ꓣꓷ ꓓꓻ ꓡꓳ ꓠꓲ ꓪꓰ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓪꓰ ꓠꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓣꓱ ꓗꓹ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓢ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓡ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓣꓷ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓣꓷ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓰ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓮ ꓓꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓪꓽ ꓓꓯ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓤ ꓟꓽ ꓤ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓓꓯ ꓫꓸ ꓜꓲ ꓡ ꓬꓲ ꓒꓽ ꓟ ꓡꓯ꓿